Sunday program i gel bangbang a hun nanung, tuzan a zang khawm thei ding a hong khanna Pathian hon piak ziakin a masa in Pathian tungah kipahthu gen thupina ka pia ahi. Huan a tuzan a Pathian bia hong paikhawm sak tuam mite na vek un a hondampa Jesu Khrist minin chibai ka hon buk ahi. Tulai khovel hi a thuthang tuamtuam, ei India gam chih phet lou, Manipur chih phet lou in a, a gam zazaw, thuzak theihna i khut sung a tawi hi manin a, thil tungte, thil paidante kha i en vek i thei chiat a, a koikoi ah Khristiante toh kisai bang a diakin India dodalna nakpi tak a om a, nidang a America gam khawng ah Laisiangthou zil sin ding a pai dite bang, huan a khawmpi, Khristiante toh kisai khawmpi zang ding a hoh dite bang, ahihkeileh tua a nai zaw deuh, Thailand chih lak khawng tan a khawmpi lel ahihkeileh missionary di khawng a pai dite khawng, baihlam taktak a visa, ahihkeileh pai theihna permit chih khawng baihlam tak a muh lai in tulai in a, Hindu sakhua nakpi tak a tawi sang a tuak kia, India gam ah sakhua khat hihsak di tupna lianpi khawng om ziakin a, haksa deuhdeuh in a om a, hileh huchih lai in a kei ka lungsim ah hichi khat ana om a. Ei Khristian i hih ziak a i ni poimoh zatte bang, etsakna din Christmas i chihte khawng, Good Friday i chihte khawng, Easter Sunday i chihte khawng, toh Palm Sunday tuni i zat chihte khawng leh a dangdang Khristian i hih ziak a i na tan tou, i na zat tou, huan a zek thil ah baptisma tan a, ahihkeileh sakrament ah, hiaite hi kulmut tak a min non simmoh sak in bang teng i leh leh theihtawp suah a, kihel thak a zui a, hil leh hinpih di ta chih hi ka ngaihtuahna om a. A ziak hi, leitung a i ten sung a Jesu hong paima na tawm a, piangthak leh piangthak lou chih kideidanna, kikhenna hong om tou di mah ana hi dan ahi a. Chih kikhen toutou din a tawpna ah hon lakhe tou pen mah di dan ahih ziakin a, tua kipan a theihtawp suah a ginom tak a i zuih hoih ka sa. Huan a tuzan a la hon sa tuailaite bang leh, la i tel vanglak leh tel a tel di mai. Min a duh zawk, a deih zawk, hoih a sak zawk khoih kha leh leh, Pathian a dia kizang vanglak, a kizat pen mah den chiang a, khovel i lensan di gam ahih ziakin a, a kuakua in leh Khristian hihna ah chihtak i suah uh poimoh sakna lianpi om ziakin thumapi in ka hon gen ahi. Tua toh kiton in a, tuzan in a, tu zingkal a Laisiangthou i simna den cheleh kon sim thak dia i thupi din, A Lai a Jesu chih zang leng uthuai ka sa. A Lai a Jesu i chih chiang a tu mihing doctor siamte'n a gen ua, mihing hi na lutung lam a teh inla, ahihkeileh na kheto lam a teh inla, na pangte a dung a vai in teh lechin i lungtang a laizang a om ahi, a chi mawk uh ahi. Huai leh chu tuzan a i thupi zat dek hi A Lai a Jesu chih, huai tan a zoh sawm ka hi kei a, Jesu na lungtang sung a luah dia hi chih tuzan in a i duh thusam hileh uthuai sa hi. Tua ding in a Laisiangthou Matthai bung 21na tu zing a i simna lak a kipan in a, thumal khat hiam lakhia in a en suk leng uthuai ka sa. A tawpna lam ah siampuliante leh laigelhmite'n Jesu Jerusalem a tung theilou di khop a question tuamtuam a bawl a, Jesu tua Jerusalem a tunlouhna toh tu zing a neuchik kon gen a detail in gen thak nawn in, tua toh hun zou leng uthuai sa ka hi. Matthai bung 21na tang 9na, hiai toh kisai Marka bung 10na tang 9na mah a leh a kigelh ahi. Hileh Matthai ah tu zing a i simsa, i theihchai sa na mun uh ahih ziakin a tua mah a kon lakhia ahi. Matthai bung 21 tang 9, huai zoh seh 15. Mipi a malam a paite leh a zuite'n, David tapa kiang ah Hosana, Toupa min a hong pai a hampha hi, tungnungpen ah Hosana chi'n a kikou uhi. Mipi a malam a paite leh a zuite'n, huaite kikal a Jesu om, huai gen dek ka hi. 15, himahleh siampuliante leh laigelhmite'n a thillamdang hihte leh biakin a David tapa, Hosana a chi a naupang kikoute a muh un a lungkim kei mahmah uhi. Siampuliante leh laigelhmite'n Jesu ana kipahpih kei uh. Toupa'n a thutak Laisiangthou i sim khiat i tan chiat uah vual hon zousak ta hen. Ei Laisiangthou a kipan in a, leh Laisiangthou mun dangdang pansan in a, a lai ah chih toh kisai gen leng uthuai ka sa. Laisiangthou i sim leh a lai, a middle ahihkeileh a center chih toh kisai Laisiangthou a mun tamtak ah a kigen a, a significance i chi hiam a, gen nei ngen ahi sim mai uh ahi. A khatna dingin tuzan in a, Genesis bung 2na tang 8 leh tang 9na a kipan in a, huan laizang a sia leh pha theihna sing ah pan leng uthuai ka sa. Tua hi i theih chiat sa himahleh khatvei hon sim thak lai leng uthuai ka sa hi. Genesis bung 2-na tang 8 leh tang 9 kon sim ding a, na ngai dou leh hiai a lai ah chih toh kisai poimoh khat a gen om ahi. Toupa Pathian in suahlam ah Eden ah huan a bawl a, a bawl pasal huai ah a omsak hi. Lei akipan Toupa Pathian in sing mit hiptak leh nek tuak chiteng a posak hi. Hinna sing leh sia leh pha theihna sing leng huan laizang ah a posak hi. Tuzan a thupi dia i zatte lak a a khatna dingin, huan laizang ah sia leh pha theihna singgah. Hiai toh kisai i theih chiat sa himahleh, et dan khat in en thak nawn leng tua i thupi gen chetna in a uthuai ka sa ahi. Laisiangthou sun mi tampi takin a gen ua, a significance a etsakna leh a om a, a lai ah huan laizang ah sia leh pha theihna singgah. A kimvel a te chu nek a phal vek a, hileh huai sang a a gen chian nop zawk tuh, Pathian hiai lam ah om a, Setan hiai lam ah om a, amau a laizang ah. Huai in a gen nop den chiangin a tawp lam ah kon gen chian ding a, thukhun lui, thukhun thak kizopkhawmna Jesu Khrist gen ana hi tou pek ahi. A zen hiai ah huan laizang a sia leh pha theihna singgah chu camp lutte ngei theihsa uh. Chimtak zen a i zaksa thu ahi, himahleh tuzan in a, hiai huan laizang a sia leh pha theihna singgah Pathian in bang dia bawl a, tampi takten question khong i dong sek a. Pathian in singgah tampi bawl ahihleh bangziak a huai bawl sese ahia? A lungsim uh ngaihtuahna na pe mah dih uh leh. Bangziak a Pathian in sia leh pha theihna singgah bawl a, a laizang a koih se a, i chih leh, a dang bawl zen pi a, huai na bawl se kei leh mihing kikhial lou dia, chih kha i dotna sek ahia. Hilele Pathian in mihingte zalenna, free will i chi hiam a, zalenna deihtelna a hon piak etsakna a bawl mah ahi. I Laisiangthou akipan a idea lak mah hi din a gingta ua, election chih toh kisai. India gam a election independent a muh in a, 1951 hiam in a akipan a. Huan a British gam a election a om a, America gam a election a om a, tuate kha mihing khat in a deih a nei a, deihlouh a nei a, a deihtelna zalen a zat dia hi chih hiai Laisiangthou pansan a kilak hi a i chi tel dan hi. Hi mahmah dek ka gintak hi. Tu mai in a i parliament ah hamphatna khat i saptuam khat in hon pia ua, family in ka va hoh kha zenzen ua. Ka zi ka tate toh. A vaihawmna inpi sung khong na et uh tu leh chin huai sung a ei mi, ei saptuamte a sem bangzah a om uh hiven. Hon na tonpih ua, hon vakpih ua. Vaihawm chiang a Prime Minister pa hiai ah tu, opposition leader pa hiai ah tu, hiai mun ah hiai tu chih khong hon genpihpih uh chih lai in a tunglam ka dak tou leh, a in tung kha mitlem lianpi a bawl uh ana hi mai zen a. Gen nei hia, hiai etsak nei hia ka chih leh, hon vakpih tu pa in a, hi, bang gen nei ahi di, chih ka dot nawn leh chih hon dawng a. Hiai in kha British te hun lai a kilam ahi in, a lamte kha Christian khong ahi zomah uh in. Hiai kha vaihawmna inpi di mah a kilam ahi a, hileh huai ah a deih pen uh chu, hiai in sung a gam leh nam a dia vaihawm a na om chiang, na zuau gen ken, hon mu khat om ahi chih etsakna a bawl uh hi mai zen hi. Hilele, vaite khong Pathian phawklou miten a luahtak ziak un a, a dik a tang a vaihawm chih a om kei chih chu a chiang khin ahi. Ka gen nop ah, hiai ah, election kitelna i chihte khong mihing khat in a deihtelna a zat di, hoih a sak a neih di, hoihlou a sak a neih di chih khong Pathian ana phawk masaten Laisiangthou pansan mah a, khovel pumpi ah kitelna om hon pat mah uh ahi a, hileh tu chiangin ahihleh tua danin a pai nawn khol kei, a kipatna diktak i Laisiangthou akipan mah ana hi ve. A gen nop tak ah, hiai ah Pathian in a mihingte deihtelna zalen a hon piak. Ka ngaihtuahtuah chiangin a, Lucifer in a khelhna hon khoih kha a, amah ana support angel giloute toh Pathian in van ah a sawn khe suk a, hileh a kisik ua, deih a tel theihna ding un Pathian in chance a bawlsak kei. A gawtna din gawtmun a bawl. Hileh mihingte, mihing masa Adam leh Evi deihtelna zang khial mahleh, Pathian in michih a ut peuhmahte a dia deihtelna zalen a hon bawlsak ziakin van angelte sang a hon it zaw Pathian i neih manin Toupa min ka phat ahi. Tua hi ve. Huaiziak taka ngaihtuah lechin, hotdamna tangthupha gen i chih khong, kha mangthang mat i chih khong, angelte leng tanvou pelou a mihingte mah hon pia ahi tel eh ui. Hamphathuai khiak dan. Van angelte sang a leh a hon itna lian zaw. Huaiziakin deihtelna zalen tak, i deihtelna leh hon zahtaksak in, a utte'n Pathian tel thei, a utte'n melmapa Setan tel thei. A laizang ah a hon koih, etsakna in sia leh pha theihna singgah a bawl ahi. Hichi'n ngaihtuah leng mi khenkhatte'n theihsiam lou manin a, singgah tampi a bawl leh huai bawl dah leh ve leh, mi a it leh huai a khelh theihna bawl dah leh ve leh, a chih leh huai a bawl pen chu maw, a ut ut uh a tel di uh. Hichi'n kon chi nia. I gen leh sak tu, singtang lam khawm zeuhzeuh chih za a, gam khang, a taktak hia taktak lou thei khang. Khenkhatte'n chu amau deih a khe thei kei uh chih khong i sa zel ua. Zak tou zel lai di leh i diam a tel in a. Hileh Lamka kei khiakna mun ah, a dangte leh chu a siangthou mahmah tu, tung a, sum leh kihawm lou ziak a thei khang. A sum om zek leh buai di leh chu ki om mai thei. Zalen takin MP election i zou phet a. Eno, mihing in a, i zang nop lou hia hi vo. Ka deih pen chingin ching kei leh leh, kuaman hon force lou a, ken ka va khiak theih chiah mihing kilungkim ana hi dan hi. I gam in i buaipih leh tua hi tou pe kei ve dikdik in a. I deih leh gen theilou, i deih leh tel theilou, hoih i sak leh gen theilou khop a, i kikoih ziak a kibuai ve dikdik in a. A bul kipatna huai pek a hong hi tou. Hileh huai lam gen dek ka hi kei a. Jesu Khrist toh i kizop theihna di gen ka hi zaw, huaiziak in hiai ah sia leh pha theihna singgah huan laizang a Pathian in a koih a, hiai lam a pa nek lou dia chi a. Hileh hiai lam a pa nek theih ahihdan a va introduce a. Huchi chiangin hiai lam a pa ne kei un chi'n thagum in a noh kei a. Hiai lam a pa ne in chi'n thagum in a noh tuan kei a. A deih penpen uh zalen taka tel thei din Pathian in zalenna mihing a pia. Huai gei mah hi. I Laisiangthou in tua mah ahi a gen, Matthai bung 12-na, tang 37-na, na thu in siam a hon tan dia, na thu mah in siam lou a hon tan, chi gei. E leh chin, na thu in siam hon tan a chih chu, na deihtelna Pathian na tel leh siamna tang dia, na deihtelna melmapa Setan na tel leh, nang deihtelna, nang decision a, nang free will na telna apan siam tang thei, siam lou tang thei, kuamah in Pathian mohsa theilou dia a hon koih ahi. Huaiziak a lai ah singgah kichi in gen nei taka Laisiangthou a kigen mah ahi. Huan a, i Laisiangthou a Timothy thon khat bung 4 tang 10-na hichi'n a gen a, amah a mite teng, amah mi tengteng hondampa ahi. Ngai leh, a ban ah, Jesu Khrist mi tengteng hondampa ahi. A gingtate hondampa ahi tuanse. Bang genna a, Jesu Khrist a sihna ah, mi tengteng khelhna a sihpih a, Jesu sih ni akipan, Pathian in mi tengteng a ngaidam a, hileh, huai Jesu deih a telte hondampa ahi tuanse, chi ve. Deihtelna zalen, Pathian in a tapa tungtawn a a hon bawlsakna thu a gen ahi. Hichi'n neuchik khat hon gen leng etsakna din. Inn sak ah Nu Nem a om a. A inn khang ah Nu Lian a om a. Hiai lam ah Nu Vung a om a. Ahihleh, YPA te'n kha, YPA Hall khang ah announcement khat hon bawl uh hi maw. Hello, hello. Zingchiang zingkal dak 7 a YPA Hall a chini kg 5 chiat lak ding. Na va kuan mawk kha diam. A za lou na om kha diam, khatvei kon gen lai. YPA Hall a kipan a thupuan, zingchiang zingkal dak 7 a inn khat a khat chiat kuan ding, chini kg 5 thawn a lak thei ahi. Za vek. Zak lou dia lou ziak a nih vei thum vei hon gen uh, ki za vek. Ahihleh zingkal in a, Nu Nem hong kuan suk a, Nu Lian kiang ah, zan nitak a thu kigen na za hia? Bang a, YPA te thupuan la. Hi, za mah ing e, chini kg 5 kihawm di chih pen kha maw. Hi, tua hi pai leh kei a la dia kuan, i va kuan aw. A chih leh Nu Lian in, nang va kuan mai aw, kei ka hong hoh dah mai di. Nu Nem a va kuan a, chini kg 5 a la. Ahihleh Nu Lian, zan a zenpi in a kuan kei a, a nei kei. Ahi ta leh, a nih ua za uh hamphatna leh kipe vek. Hileh la ding a thupukna la a, va la ten a neih bang un a, deihtelna zalen Pathian in a hon pia a, huai a, na deihtelna, na thu in siam hon tan thei, na thu mah in siam lou hon tan thei ahi, chih etsakna in a lai a, sia leh pha theihna singgah Toupa'n a hon koihsak. Huai ban ah, a nihna din en suk nawn leng. Numbers bung 2-na tang 1 apan 34-na, a sau ziakin a ka hon sim kei dia. Tua toh kisai mah Numbers bung 3-na tang 21 a kipan in a 38 sung a leh a kimu a, tua bang a i chih leh biakbuk, tabernacle a kichi dia, sappau a. Israel namte lai ah, a chi sese ahi Laisiangthou in. Israel nam 12-te lai ah biakbuk a kithoihna di uh, Pathian a biakna di uh, kithoihna puan in, kithoihna biakbuk a laizang a lam di Pathian in thu a pia a, Laisiangthou apan a i lak khiak, Tua puanbuk toh kisai hichi a gen hi ve aw. Numbers bung 2-na tang 1 apan sim leuchin chiang chiangin a kigen suk dia, huai chu tum lam ah kuate teng dia i chih leh Ephraim, Manasseh, Benjamin te a teng di uh. Huan a suahlam ah kuate teng dia, Zebulun te leh Issachar te a teng di uh. Huan a mallam pang ah kuate teng dia, chih a gen a, Dan, Aser namte leh Naphtali te a teng di uh. Huai ban ah simlam pang ah kuate teng di ua, Reuben suante, Simeon te leh Gad suante a teng di ua, tua biakbuk nam 12-ten a um di ua, a laizang a a neh, a kinaih di dan leh a fit hoih tak a a teh dendet uh. Israel nam 12-te suahlam tumlam a sim leh mal a, a nam a kikhen vek din a laizang a biakbuk a koih di ua, hiai namten neh zaw deuh, hiai namten gamlat zaw deuh chih leh omlou in a khau a zang sipsip di ua, a laizang a biakbuk a koih. Huai chu bang etsakna, Pathian a mite laizang tak a ten ut ahi chih etsakna ahi mai. Pathian a mite laizang tak a ten ut a, a nawl chihte nemnum utlou ahi. Huan a kithoihna toh kisai leh a neimate deih kei a, gensiat bei, dem bei mah a deih. Huai bangin a Pathian hi a chih ngal a, i chin kon chi dia, chi tak ahi, unaute, i chi suk hen, chi omlou Pathian ahi. Huai ban ah, Laisiangthou mah en nawn leuchin, Israel te bang ziak a Pathian in a, Egypt, Aigupta a kipan a Kanan a hon pi lut a, en nawn leuchin. Khovel vai a a map en leuchin. A map ka bawl bawl lai ziakin a, a thu mah a gen ka ut zawk ziakin a, kon taklang zel, kon taklang kei a. Khovel pumpi map a na et uleh Kanan i chih leitung a dia a laizang ahi. Ahi ta leuchin, Pathian in a huan laizang a sia leh pha deihtelna singgah a bawl a, a tel khialkhial chu a vang ta. Huai ban ah, biakbuk toh kisai mun laizang mah a lut vengveng a, a mi Israel te a nawl teng a a um kimvel di uh, a laizang tak mah Pathian a ten a ut a, huan a a mite, Aigupta kipan a pi vengveng a, Israel, tua Israel i chih, nidang a Kanan i chih, huai mun a a pi lut a, leitung a dia a lailung mah ahi. Nidang in a, lenna khong a khualzinna a om main Israel te gam tua Kanan gam land bridge ana kichi ahi. Bangchidan in e land bridge a kichi? Mi khe ngen khawng a khualzin uh, gari om nailou, lenna om nailou, huaiziakin a gam khat leh gam khat a hong zin ut, e, chang den in Europe lamte, Asia gam a hong zin ut leh uh, Kanan gam ton lou theilou. Asia lamte, ahihkeileh tua Africa gam lam khawng ah, Asia gamte, tum lam gam khawng ah zin ut leh uh a lou theilou a, Kanan leitang sik lou theilou. Huaiziakin khovel pumpi leipi ana kichi zezen ahi a. Mun laizang. Huai a poimoh, Pathian in a mite huai ah a saplut, a tensak, a gou luah di ua a piak, bangziak a i chih leh Pathian in tup a nei a, leitung mun laizang tak ah Pathian hing om ahi chih gamdang mundang ten mu hen la, hiai Pathian hing pekhetu di leh Pathian hing mundang a genkhetu din a mi Israelte a zat di chih Pathian thuchiam a nei mai zen te. Tu zing a kon gen sa, Kumpipate khatna bung 8-na sung na sim uleh, tang 31-na na mu nawn ding ua, Laisiangthou in hichiin a gen ahi, Solomon thumna. Temple a hon lam a, a lam zoh in Pathian kiang ah a thum a, bangchi a i chih leh, na mite damlouhna ziak a, salmat ziak a, ahihkeileh mimal haksatna ziak a, hiai temple sung ah a hong thum uleh, van na tutphah akipan ana ngaikhia in a haksatna uh ana dawnsak in aw. Huan a na mi Israel mi hilou, namdang mi, khualzin a vak a chimoh a mangbangte, hiai temple sung a, ahihkeileh temple lam nga a, a hong thum uleh, van na tutphah akipan a thumna uh ngaikhia in la, a thumna uh na dawng in. Pathian in a purpose huai ve, a mi Israelte tua Kanan gam a tensak. Leitung pumpi a mihingte hong zin kual di uh, hong vak di uh, huchia mun laizang tak ah Pathian hing om ahi chih hon mu di uh, huai a pekhetu dia, a missionary dia, a taktak a Israelte Pathian in a zat nop ahi a, hileh Pathian in a koihna Israelte a fail. Pathian hing leh thehzak zou lou hi te ui. Pathian in a leitung ah leh a laizang, biakna toh kisai leh a laizang tak mah a biak di a ut a, huan a deih i tel theihna din lungtang a laizang ah a hon koih a, i tel di, i lungtang sung mahmah Pathian i tel di Toupan a deih ziakin. Huan a i Laisiangthou simna, Matthai bung 21-na tang 9-na ah, mipi a nunglam a zuite leh a malam a paite'n Hosanna chi'n a kikou uh chih i Laisiangthou ah i mu a, huai chu bang genna, a lai ah Jesu a paisak uh chihna ahi. A lai ah Jesu a paisak uh, huai chu bang etsakna hia? Huai laitakin a ziak thei khol kei un teh. A malam a te a ding a, a gamlat luat louhna di, a nunglam a te a ding a leh a naih pai a muh theihna din a laizang ah a pai a, hileh Laisiangthou hilhchian bangzah hiam te'n a gen ua, a hat lou te a ding a leh i et kik ngai, a hat lou te a ding leh et theih dia a laizang ah a pai ahi chi. A te, a laizang mah Pathian in ana luh vengveng. I khalam vai khua tu zan en thak nawn leng, Pathian gamla pia, i inkuan vai ah i nektak zonna, i sep i bawlna, taisan a gamla dua tumte'n hehpihtakin, ngai o, i nung a paipa Jesu a kik thak nawn din Pathian min in i kingen uhi. Huan a bah a, lungkham a, amau a, ahihkeileh natna ziak, ahihkeileh inkuan vai ziak, sum leh pai ziak, thil dangdang ziak a bah ta, a vutu tate leh, a lai a paipa et kik nawn theih din Toupan tu zan a hon houpih leh uthuai sa in, tua dingin a Pathian Kha Siangthou nasepna i ngen uhi. A lai, Pathian in a poimoh ngai mahmahte lak a khat ahi. A ban ah, a point lina dingin a, Johan bung 19 tang 18-na ka hon sim sese di ahi. Johan bung 19-na tang 18. Johan bung 19 tang 18, i zakzak sa thu mah uhi. Johan bung 19 tang 18 ah Pathian thu i ngai ding. Huai ah cross a lai ah Jesu midang nih a sik, a sik ah khat tuak toh a kilhden uhi. Cross ah mi gilou nihte lai ah Jesu a kilh uh. A lai mah a luh toutou mai ahi Pathian in. A laizang mah cross a migilou nihte laia Jesu a kikilh a. Huai a Genesis a deihtelna a hon piak. Huan a puanbuk a laizang a tup mah. Huan a khovel leitung tenna leh a laizang mah a tup. Hiaite'n bang hon ensak a, Hosana chia pai in leh mipi laia a pai in bang ensak a. Unaute, tun i tungtou ta vek, cross a a thilhih di etsakna hi vek. Cross a a laia Jesu kilh in a om a, bang ziak a migilou nihte laia kilh a om sese a. A ziak khat om hi ve aw. Tumai in a laibu khat ka sim kha, tua in kei ka khalam leh hon hih hat thak a, hon hih vak thak a, ka kipak pen mah. Laisiangthou i sim leh Sam 32-na, tang 1-na na sim uleh, a tatlekna ngaihdam a om a, a khelhna khuh a om in nuam a sa hi. Thukhun luite kithoih dan neuchik khat kon gen zual. Bawngte, belamte, kelte a kithoih chiang un, Day of Atonement a chi di ua, khelh thoih ni kum khat a khat vei. Israel namte hong paikhawm vek di ua, tua biakbuk huangsung polam ah a ding vek di ua, siampute huangsung a lut di ua, mun siangthou pen a, siampu lian pen a lut di a, kel hiam, belam hiam, bawngte sisan in a kithoihna a nei dia, huchia kithoihna a neih chiang in a, Pathian a lungkim leh Israelte kum khat khelhna Pathian in a dawk lou din a khuhsak. Thukhun luia ngaihdam chih khat vei leh thumal zang lou. Bawng khawng belamte kithoih chiang un a, a khelhna uh a ngaihdam, a khelhna uh a ngaihdam chih a zang kei ni mah, a khelhna uh a khuh. A kum nawn chiang a, hong kithoih nawn chiang a khuh zel, a kum nawn chiang a khuh zel, huaiziakin Sam gelhtu in mi a khelhna ngaihdam a om a, a khelhna khuhsak a om in nuam a sa. A tatlekna ngaihdam a om a, a khelhna khuh, chi sese. Khuh. Hichi in a, hiai puan hiai ah kon koih dia. Kon khuh dia, a om lai hiam? A om lai diam? Om ei voi. A khuhna la khe leng a om lai. Huaiziak tukhun luia kithoihnate ngaihdam ahi kei a, a khuh tawm, a khuh tawm a, himahleh cross a Jesu a kikhaikang laitakin a, bang gen a i chih leh, Ephesate bung 1na tang 7na, a sisan ziak a amah a tatlekna, a hehpihna hauhdan bang zelin i tatleknate ngaihdamna i tang ta. Huan a Isai bung 53na tang 6na i chih in a gen a, i vek un belam bangin i na vakmang zou ta uh. Himahleh Toupan i vek ua thilimlouhna a tapa Jesu tungah a nga, bang genna i chih leh, cross a Jesu a kikhaikang lai in a, tukhun luia khelhna a khuh tengteng leng lakhia a tapa uain in a posak pan. Huan a cross a Jesu kikhaikang laitakin, migilou nihte laia a kikhaikang laitakin a, tukhun thak generation bangzah hong om lai dia, na tu na ta bangzah om lai dia, huaite tengteng khelhna leh nang a leh kei a telin, advance in Pathian in a tapa ana posak in, huai nia ngaihdamna hon bawlsak ahi ziak Toupa min ka phat ahi. A zen cross a Jesu a sih a kikhaikang in, tukhun luite khelhna a khuh tengteng leh lakhia in a tapa ana posak a, tukhun thak a mihing hong piang khe di tengteng khelhna leh advance in ana posak a, Jesu nuai khelhna teng, Pathian muh phak louh din lamang in, migilou nihte laia Pathian in ngaihdamna a hon bawl ta, Toupa min i phat uh ahi. Huaiziak a lai, Pathian in a luh vengveng bang etsakna i chih leh a lai, poimoh lou tel. Banah, ka gen bangin a point sawt hon gen lou di leh a Laisiangthou bangzah mun sim beh ut ka hih ziakin, gintak man zou di ka hi. Marka bung 13na, tang 26na leh Kilakna bung 1 tang 7 kon sim lai di. Na ngai uleh bang a gen hiam? Marka bung 13na tang 26 ah, huai hun chiangin Mihing Tapa thilhihtheihna leh thupina lianpi toh meipi lak ah a hong pai a mu ding uh. Unaute ngai, meipi lai a hong pai di. A lai mah gen tou zel. Huan a Kilakna bung 1 tang 7na BSI, i Laisiangthou BSI pansan in ka deih seh ziakin ka hon gelh khia. En un, amah meipi toh hong pai ding a. A ban na ngai uleh. Mit tengin amah mu ding hi. Mit tengin amah mu ding, a ban na ngai nawn di uh. Amah dawtte nangawnin mu ding uh. Amah a khuta kilhte, a naka ana dawtte nangawnin a mu ding ua, leitung namte khempeuh in sun ding uhi, a banah tua bang tektek hi ding hi. Hiai dan gei a hong pai dia hi chi. Meipi laiah Jesu hong pai di chi. En leh Laisiangthou a bul a kon gen Genesis a, a laizang a sia leh pha theihna singkung a deihtel theihna zalen Toupan a hon bawlsak i mu a. Tua zoh in biakbuk laizang a Israelte nam 12te laiah ten a lunggulh a, huai banah khovel a leitung mun laizang mah ten a tum a, huai banah ngai leh Hosanna chi a pahtawi in a laiah a pai a, cross a migilou nihte laiah, huan a meipi laiah hong pai nawn di ahi. Unaute, bang gen lai di ahi te? A lai, dena a introduction a kon bawlna ngai ua leh, mihing i lungtang, i taksa pumpi laizang takah a om a, Toupan huai mun a hon ngen. Palm Sunday kia leh hilou in a, hun dangdang a leh hi. Palm Sunday tuni ziakin gentehna in zang leng. Zingkal beltak a thou a, ahihkeileh a min maimai a Hosanna chi a kikou khawng, i aw khawng Toupan hon ngen ahi lai diam? Tuni'n ka ta, a laizang na lungtang hon pia in. Khatveivei chiah i kilimbawl sawt uh e, ka chi dekdek. Hih dia i ziak a hih maimai. Hosanna, mi leh kikou di, ei leh va tel ni. Mi saptuamte leh hih di uh, ei leh hih ni. Mi leh Christmas lawm dek uh, ei leh lawm ni. A min maimai a pahtawina te kei a, ka ta, na lungtang a laizang ahi ka deih chi ve aw Pathian in. Hichi'n kon chi di, a laizang tak i lungtang pe phal leh chu maw, unaute ngai aw, hiai a hoihlou sawk dek leh leh hon kai pha dia gingta lai hi ve. A laizang hi aw, Toupan a deih. Huan a tukum a i thupiak, Pathian pomtak biakna i chih lai leh, i lasak hoih lua, i thugen hoih lua, ahihkeileh i biakdante hoih lua, hileh huai lai Pathian in a deih lai, a laizang tak lungtang tawng a biakna hi lai lai ve aw. Chitak petmah a biak Toupan a deih. Huaiziakin ka ta, na lungtang hon pia in, ken a laizang ahi ka deih chi Laisiangthou in hon sinsak ahihmanin tua tuzan in na pe ngam diam? A tawpna leh a conclusion a dena kon sim nga, himahleh Jesu Khrist in a lailung vengveng Jerusalem a tun ma in mipite lai zaw tang kha ve aw. Jerusalem a tun ma in lampi ah sabil tungtung ah a tuang a, mipi a malam ah tampi a pai ua, a nunglam ah leh tampi a pai ua, a laizang ah a pai kha, ahihziakin ngai di uh, Jerusalem ah giahna di leh kipe lou. Kuate'n na dah lou ta, tang 15, himahleh siampi liante leh laigelh mite'n a thil lamdang hihte leh biakin a David tapa Hosanna chi a naupang kikoute a muh un a lungkim kei uh. Kua i son kho va dong zam a. Hiai naupangte kikou aw, za lou maw. Gelh dang ahi chi'n a gen a. Amaute a daih uleh suang noute ka kikou sak di chi lai maw. Iplahna, muhdahna toh, huatna toh, siampi liante, laigelh mite'n Jesu Khrist ana iplah ua, a hehsan ua, Jerusalem khua ah giah leh giak theilou khopin ana koih uh. Hichi'n kon chi di, Johan, Jesu'n tamvei tak Jerusalem luh a sawm a. Hichi'n tulai pau zang leng, attack sawm hi zaw, khalam ah. Johan bung 12 na tang 1 na i chih a gen i tel uh. Jerusalem a paikan ankuang om dek Jesu huai mun a mi tampi khoih kha ut khalam vai ah. Hileh amah ana hoh theilou i tel uh. Koi ah giak a i chih leh, paikan ankuang luina di ni 6 in a sap in Bethany ah a giak lut, kisek lut. A ni khawng a lut thei pan i te leh. Jerusalem ah lut a sawm a, tamvei tak lut a sawm a, a kumpi ahihna tangkoupih a, hondampa ahihna tangkoupih ut in tamvei tak a lut a, hileleh giahna di leh a mu zou kei lai te. Huan a Luka bung 10 na, tang 1 apan 12 na sim suk uleh, nungzui 70-te a sawlkhiak dek in bang gen a. Kawlzal, eno, a kikhekna diu puan puak phal lou, khedap phal lou. Bang ziakin? Hon na kipahpih uleh maw, tasam lou na di na hi uh, a chihna hi tel. Hon na kipahpih uleh maw, nou kiginkholh ngai lou, tasam lou di, tasam lou di na hi uh, a chi a sawl a. Hileh huai a gen chu, Jerusalem ten kipahpih lou di chih a theih ziakin a, na tunnau a tung unla, hon kipahpih kei uleh, eno, na leivui, na kholeivui uh ka khia, ka tat khia. Kou chu na tunga ka siang chi zel un. Tanchin hoih, Jesu Khrist kipahpih lou lou te lou i chih, Jerusalem ten theilou mahmah ziakin, amah a lut theilou nungin, aman a gen di zah a gen theilou nungin, nungzui 70-te a sawl khia, tuate leh na kipahpih kei uh. Huai takin a, bang chi a i chih leh Luka bung 10, 13 apan 16 na sim nawn uleh, Jesu'n hichi a gen khong hi vaw. Korazin, na tung a gik. Betsaida, na tung a gik. Noumau a thillamdang kihihte, Tura leh Sidon tunga kihih hileh a kisik ta di uh. Ngai ua, chi. Ngai ua, vaihawm ni chiah. Nou thuakna sang Tura leh Sidon te thuakna a nep zaw di. E, ma, mai be Jesu. Jerusalem a gen nai ve, Korazin kichi khong, Betsaida i chihte khong, Jerusalem a khua omte, mun omte a gen nai chin. Bang a chiang kipahpih lou na hiam, na tung uh a gik, nou thillamdang mit a mu chin a, bang ziak a gingta lou teitei. Huaiziakin a, vaihawm ni chiangin a za lou, Tura leh Sidon te thuakna, nou thuakna sang nep zaw di ahi. Laisiangthou siamte'n hichi a gen un chin, ahihleh Pathian thu theihnapi a zui loute toh a za het loute thuakna kibang lou di mah ahi diam, a chih chiah tampi'n a dawnna uh, kibang zou lou mah di ahi diam chi uh. I thuak di sah phet khong a Pathian thu thei i hih khak a lauhuai dan. I gam in tua dan hi toutou lai di uh chi kei ve ken. A min maimai a. Huaiziakin thuak di sah phet, Pathian thangpaihna a kai naitu, Pathian thangpaihna a samkhetu lel nam hih khak lauhuai lou mahmah. A thillamdang, a Pathian na, a kumpi hihna tu zingkal khong i gen bai thei chiang mahmah i hih lai, i hinpih kei leh unau, a za loute sang ei loi thuakna na zaw di ahi. Zek ka ta na lungtang hon pia aw. Kei maw, na taksa pumah na hinna a laizang luah ut ka hi. Huaiziakin tua hi Toupa ma lankhe din Pathian minin ka hon ngen. En ve, Jesu'n Jerusalem lut sawm ziahziah ahihna a genna tutu zing leh neu chi kon gen kha. Matthai 23:37-na ana ngai mah di uh. Aw Jerusalem, Jerusalem, zawlneite that. Ngai dih, Pathian thu ana kipahpih louhkhiak dan. Aw Jerusalem, Jerusalem, zawlneite that. Na kianga hon sawlte uh suanga denglumte, akpiin a noute a khanuaia a opkhum bangin, na tate bangzah vei opkhum ka tum a, himahleh na ut kei uh. Tamvei tak Jesu'n Jerusalem lut sawm. Tamvei mahmah Jesu Jerusalem a lut a sawm a, akpiin a noute a opkhum a, huihpi vuahpi nuai a kep bit bangin Jerusalem a tengte hondam utin Jesu kumpi a lut ziahziah, himahleh a giahna di lel tak leng mu lou hi tel uh. Unaute, khatveivei ken khalam ah i chang ai tuan ve. Churachandpur ah ahihkeileh Lamka, New Lamka kon chi sese lai di. New Lamka a i om a, a minin Christian i hi a, a taktakin a khalam ah Jesu a tun theihna mi bangzah i om mahmah di uh? Toupa'n lungtang hi zaw a deih. Hong luah in aw Jesu, tuni'n ka lungtang sung nang tang in. Cha, Pathian ma kipumpiak Toupa'n a deih. Ahi, Jerusalemte'n a deih louh dan uh ka tawmna din ngai la kon gen dia. A khupdan bawl di ka hi. Jerusalem a Jesu lut sawm sawm, akpiin a noute opkhum banga opkhum sawm, hileh amau ut lou. Nungzui 12-te sawl, na kipahpih lou zel uh. Huan a, ankuang lui ni khong banga leh amah vate lut sam, Pathian thu a kumpi hihna khong gen ut, hileh leh a hun ma na tawm a leh lut ngam lou khop a kikoih. Hileh hoihtakin na ngai di uh, Jesu i chih zawlnei lian pen hi a. Ngai aw, Jerusalem a zawlneite a sih chiangun a thupi thei pen a a vui uh. A vuina di han leh hoihtaka a bawlsa diam uh, pahtawina sangpen a piak uh. Hileh zawlnei lianpen a sihin Jerusalem khua tang zou lou lai. Ei la phuaktu na gen a Pathian Ngaihla 120-na. A vekin chu ka deih a, hilele a tang nihna ka deih sese a. Jerusalem kulhdai polamah zaw. Jerusalem kulhdai polamah zaw zawlnei sih ngeina hilou chi uh. Hi zong en in Calvary tang lampi ah mipi lakah ka Toupa ka mu. Khasiat huai tho a la. Jerusalem kulhdai polamah zaw zawlnei sih ngeina hilou chi uh. Hi zong en in Calvary tang lampi mipi lakah ka Toupa ka mu. A omlouhna di mun hi ve aw, zawina. Thupi taka a han bawl a pahtawina sangpen tang di. Tamvei taka dam laiin Jerusalem lut a sawm a, naute, lut zou kei. A sihin leng Jerusalem khua a sihna di mun a kipe kei lai. Hileh naute, tuzan nang bang na loh di? Na lungtang i va hon nget. Amah na laizang di. Hosanna chia ka kam a ka kikou mai tan a lungkim kei a. Phatna la ka sak tan a lungkim kei a. A thu ka gen tan a lungkim kei a. Toupan ka lungtang ahi a deih. Toupan na lungtang ahi a deih. Hong luah in aw Jesu, tuni'n ka lungtang nang tang in. Chi thei dingin Toupan a thu i genkhiakte tengteng i tan chiat ah vual hon zawlsak ta hen.